Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna video ra, da ni gana dalla dalla, i kande araŋ se application kaŋ gonda matuƙar muhimmanci, waani waani lokolizey. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ lokolize fooyaŋ go no kaŋ ga ba ngey ma goy ceeci, i ma ne kala ngey i ma ngey wane dossier samba. To, bora ga ba beene mo no, online boŋ no bora ga ba nga ma nga dossier samba. Amma bora si bay fondo kaŋ ga ni samba, doole kala bora ma koy borey kaŋ ga ordinateur te, a ma nga wane dossier margu margu, a m'i te PDF. PDF maana ga ti ma dossier, document, danga a m'i te dossier kaŋ a ga hin ga ni samba bora se online boŋ ya-cine. Alal misaali, ay si bay mate kaŋ cine ay ga ni daŋ faransi cine ga. Danga day alal misaali, i ma ne ni ga ba ma goy ceeci danga taray laabo ya-cine, lokolize no. Ni ga ba ma, sohõ i ma ne ni ma ni wane dossier samba. To, ni wane dossier din si du ga ni samba, doole kala da ni n'i margu margu care ra ga te PDF. Da ni si waani mo, doole ni ga koy borey kaŋ ga ni te, ni ga di café. Anglais borey no ga ne café. Café din do ni ga koy, noodin ni ga koy, ni ga ni wane dossier no, i ga ni margu margu, i ga ni te ni se PDF, ni m'i samba bora kampano kaŋ ra ni ga ba ma goy ceeci, wala binde lokolo kaŋ ra ni ga ba ma koy, ni ga ba ma ni dossier samba i ma di, ni ga ba ni ma du nangu noodin lokolo ra kaŋ ni ga ba ma koy caw, wala binde goy ceecandi ya-cine. To, inshallah, wo-din ma ga naŋ i ne i ma cabe i wane ɲaaka fo siney se, application fo go no kaŋ ni wane portable ra, a mana to ni ma koy ga nooru bana, ga ni wane dossier margu margu ga te PDF, da ni ga ba ma goy ceeci ga ni apply, ga ni tutay ga goy ceeci. To, wo-din ma ga i di kaŋ a gonda matuƙar muhimmanci, i ma cabe i wane ɲaaka fo siney se, a ga ba i ma soobay ga koy ga nooru wi, ga soobay ga koy i ga nooru ta i ga. Han fooyaŋ mo goyo manci kulu no boro ga ni wane dossier margu margu ga samba, han fooyaŋ i si ba boro se. To, wo-din ma ga no i ne i ma kande araŋ se application wane, kaŋ a ga araŋ no da sauki, a ga dogonandi araŋ se, araŋ wane lokolizey, ni ga ba ma ni wane dossier din margu margu ga samba, kampani fo ra, wala binde lokol fo boŋ ga ceeci hayo, inshallah. Inshallah, kaŋ manci nda surutu day, i ma si araŋ wi da kosongu, i ma cabe araŋ se application wane. Application wane, application no kaŋ ga dogon gumo gumo, ni ga du a ni wane Google Play Store ra. Application mo no kaŋ a si tin ba kayna, inshallah. A go no boro ma goy d'a mo, a ga dogon gumo gumo, inshallah. Sohõ kaŋ manci ni kuukandiyaŋ, i ma furo i wane Google Play Store ra ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni télécharger. Application ma day se no i ga ne Top Scanner. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, i ma hin suuru hala i wane. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ research for app and others. Sohõ ni ma ka neewo, da ni di application wo ni maayo hantumyaŋ ga ni doorandi, mate no ni ga te? Ni ga di micro-ize fo go neewo, ma naanu a ya-cine. Araŋ di ay go ga salaŋ, a go ga hayo, a mana kande result. Ba kaŋ a kande result wane fake no. Sohõ mate no i ga te? Sohõ i ga koy day jina, i ga application ma ce, araŋ ga di application ga afficher, inshallah. Application ma ga ci Top Scanner. Sohõ araŋ di mate kaŋ cine application wane, nga ne a afficher i se. Sohõ Top Scanner iri iri yaŋ no. I wo, waŋ kaŋ i go ga goy nd'a, manci wane no. Sohõ i ga cabe araŋ se waŋ kaŋ da araŋ koy araŋ ga télécharger. Nga ne wane wo, wane wo no da araŋ koy araŋ ga télécharger, nga ne Scanner App to PDF Top Scanner. Araŋ di, nga ne wane wo. Wane no araŋ ga télécharger, zama nga no i ga goy nd'a, wo-din ga no i tabbatandi kaŋ a ga goy, inshallah. Araŋ di nga ne mate kaŋ cine a ga goy. National, ni wane ID card. Hari boobo yaŋ day go no kaŋ a ga te, kala day araŋ du application, inshallah, borey kaŋ araŋ ga hin ga ma a kaani gumo gumo. Danga ni ga ba ma PDF samba, ni ga ba, ba takarda no ya-cine, ni ga ba ma a samba bora se, ni ga ba ma a samba PDF. Sohõ day i ma furo day ga cabe araŋ se mate kaŋ cine i ga ni te, zama application wo, da i ne ay ga kay ga te a boŋ bayaani, a ga i wane video samba gumo. Sohõ i ma, déjà i wane application télécharger, sohõ i ga furo application wo ra. A ga ni hã autoriser, hay kulu kaŋ a ni hã m'a no, nga wane autorisation kulu kaŋ a ga ba m'a no, allow, allow kulu kaŋ a ga ba application, wo-din no ga cabe kaŋ application ma du daama ka guna goyo kaŋ ni ga ba ma te nd'a, a ma te ni se normal, inshallah. Ok, déjà i na goy fo te nda application, sohõ i ga wane yaŋ kulu tuusu i ma sintin. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, ya-cine no application, za ni to ga furo a ra ya-cine, da ni n'a no nga wane permission kulu kaŋ a ga ba, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da a kande ni se mo haray ya-cine, mate no ni ga te? Plus wo kaŋ go bindo ra, nga no ni ga naanu a ga. Da ni naanu ya-cine, sohõ a ga, da ni wane connection, application no kaŋ ba ni sinda connection a ga goy, sohõ i ma i wane connection daabu, araŋ ma tabbatandi nda wo-din. Ok, masha Allah, a ga cabe ni se ya-cine. Da ni wane tira go ni jine kaŋ ni ga ba ma sambu ka te PDF, da a go ni jine ya-cine, ni ga di kamera ga feeri ni se ya-cine, ni ga ni sambu foto, a ga lancer ni se PDF. Wala binde da ni wane haya kaŋ ni ga ba mo, a go ni wane galerie ra, déjà ni n'i sambu foto, sohõ ni ga ba hinne no m'i te PDF, ni ma ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se import. Za ni to ka ni dake ya-cine, sohõ ni ma ga furo ni wane fotey kulu ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di ya-cine, ni ga ka ni wane tirey kulu kaŋ ni ga ba ma te PDF. Alal misali, wo tiro no i ga ba i ma te PDF, sohõ i ga cliquer waŋ kaŋ i ga ba, afo, ihinka, ihinza, itaaci, igu, iddu, iyye, ahakku. Yagga, kokoranta, ni ga hin ka ni foto daŋ kokoranta ga, wala binde da ni wane karto no ni ga ba ma daŋ, hay kulu kaŋ day ni ga ba, ni ma daŋ ne ya-cine, sohõ ni ma ka ne beene, done. Za ni naanu done ya-cine, ni ga di a ga laasaabu ngey boro 10 no, sohõ a go ga ni konti, a go ga image, a go ga ni laasaabu, sohõ i ma hin suuru. Araŋ ma di mate kaŋ cine. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga kande ni ya-cine mo haray. Neewo ni ga candi, da ni gonda nangu kaŋ ni ga ba a ma pati a ga, wala binde nangu kaŋ me ni ga ba a ma furo, ni ga candi ya-cine. Nangu kaŋ me day ni ga ba a ma furo, ya-cine mate kaŋ cine ni ga di, ni ga ni candi ka hanse, wana ma koy next, a ma kande ni ihinkanta do koyne. Sohõ i ma hin suuru, a ga bisandi iri, a ga konda iri ihinkanta do. Crop the image, crop image. Ok, masha Allah, sohõ wo-din ban. Sohõ i ma koy next page. I ma koy ihinkanta do. Brighton fo no i ma daŋ auto. I mana ka wo-din yaŋ ga no a furo auto boŋ. Ok, masha Allah, neewo bumbo da ni ga ba ni ga hin ka nga mo koy ni ga ni kan kar ya-cine. I ma ye banda. Next. Ok. Sohõ ni ga hin ka furo wane mo ra. Da ni kaaru me se, araŋ di ihinkanta boŋ no i go. Nga mo da ni di ya-cine ne me day no ga ba ra, ni ga fay da ni ma ye ga koy next koyne. Wane mo da ni di ya-cine day a hagu ya-cine, i kulu kaŋ ni za, a ga cabe ni se ya-cine. Wane mo ma kar ya-cine. Araŋ di ngey ne ya-cine. Wane mo ma kar ya-cine. Kala day ni ma tabbatandi kaŋ i kulu wane size kaŋ ni ga ba, i kulu hayey kulu kaŋ ni ga ba, i ra i kulu furo. Wane mo ma kar ya-cine, nga mo ni di i kulu marganta furo. Wane mo ma kar ya-cine, i kulu marganta day, nin no go ga bay tira kaŋ cine ni go ga hayo. Sohõ i kokoranta ne. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ wo ga di kokoranta ne, ni ga ka neewo, ni ga naana next. Mate kaŋ cine araŋ wo ga di, sohõ a ga kande nin ma daŋ couleur, ni wane hayey se couleur kaŋ dumi ni ga ba ma daŋ i se. Ya-cine, alal misali, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ couleurey ne, ni ga fi zanga i wo ga fay da auto, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di, ya-cine ni di i ga fay da auto boŋ neewo, ni ga sambu neewo, ni ga di afooyaŋ doole kala da ni na application wo day no, wane yaŋ kulu ga hin ga goy. Sohõ i ga hin ga fay da auto boŋ, ya-cine i ma ka next. Nga mo koyne, ni ga fay da auto boŋ, wala binde da ni ga ba ma tonton a wane kuleero ga, wala binde mate kaŋ cine ni ga di ne haray ni wane kambo. Ne mo da ni day a day danga a te kubay kubay, ni ga hin ga candi ka tonton ya-cine. Sohõ day i wo ga fay da auto boŋ, ni ga hin ga kar i kulu. Ngey mo i kulu marganta day ya-cine. I si ba biida ma ku gumo se. Kala i ma to ngey mo me. Foota mo ne, sohõ foota i ga hin ga fay da yaadin. Wala binde i ma fay da yaadin day, nga mo ma te day bright o ya-cine, wala binde ni ga hin ga fay da original o boŋ ya-cine, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, sohõ ni ga hin ga di ni ka nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se save din, ni ga di a go ga continue, a go ga ni kulu gorandi, mate kaŋ cine araŋ go ga di, alal misali. Sohõ i ma hin suuru ga di. Sohõ i wane close. Ok, masha Allah, za ni to ka bana ya-cine a ga kande ni se change the file name. Ni ga hin ga maa barmay ga daŋ maa kaŋ dumi ni ga ba ma fattandi no ni foota. Da ni ba mo ni ga hin ga fay da top scanning, araŋ di date ne neewo, a ga ni kulu daŋ ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo. Sohõ da ni ga ba ni ga hin ga kaŋ tuusu ga daŋ maa kaŋ ni ga ba. Sohõ i wo ga da ga, i ma da ga day maa kulu kaŋ no i naŋ, i ma daŋ day maa wane. Zaaro kaŋ cabe yaŋ day no. Sohõ i ma naana ok. Za i to ga naana ok hinne, sohõ a na gorandi no neewo i ga naanu. I ma save. Sohõ a go ga ni create to PDF. Déjà a banna i save into download. Sohõ mate no i ga te ga di a hinne, sohõ i ga fatta neewo, i ga furo i wane carte mémoire ra, kaŋ na cabe araŋ se. Vida go ga ku, i si ba vida ma kuma. Save to download. PDF. Ok, masha Allah, za ni to ga furo ni wane carte mémoire, maayo kaŋ ni na gorandi nda din, ni ga ka ne ni ga recherche da ni di maayo. A ga ni dorandi, alal misali, ya-cine sohõ i ma naanu. Sorry. Maayo ne, ya-cine sohõ i ga ka ga recherche. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di nga ne ganda nangu kaŋ araŋ daŋ a daŋ se Umar PDF, araŋ ma naanu ya-cine. Za araŋ naanu ya-cine araŋ ga hin ka ni feeri ni do ne. Sohõ araŋ ma di. An te ra noodin no i ga ne a se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si ni ɲaama, araŋ ma abonné, araŋ ma bidiyo partager araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey mo ma du ka du bidiyo nafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.